En kire, en a cwäj man ki piny ki jama en a ricwal. De dwøg wa pede, ki rume yi mage. Jam ben ko lwang yie. Along rume pede ben, udo kunne de wiye. Ungi no dale wa yo, ma jam ben kala ri wiye ben. Along rume pede ben, udo kunne de yina. Bong gin mudhale wa yø ma jam bene kal ri yïn e ben. Tege me bong tege me kal i kome la. Lwonge me bong lwonge me kal i kome la. Amen. Lok rume ki pedhe odøg kun di wiye. Lok rume ki pedhe ben odøg kun di wiye. Onge no kale wa yø ma jam bene kale yene ben. Bong gin mudhale wa yø ma jam bene kal ri yene ben. Tege me bong tege me kal i kome la. Lwonge me bong lwonge me kal i kome la. Lok rume ki pedhe ben, odøg kunne di wiye. Onge no kale wa yø ma jam bene kal ri wiye ben. Bong gin mudhale wa yø ma jam bene kal ri yene ben. Lwonge me bong tege me kal i kome la. Lwonge me bong lwonge me kal i kome la. Amen. Akwaya en nok i pele ben wo yelen. Tege me bong tege me kal i kome la. Akwaya en nok i rume ben wo yelen. Lwonge me bong lwonge me kal i kome la. Akwaya en nok i pele ben wo yelen. Tege me bong tege me kal i kome la. Akwaya en nok i rume ben wo yelen. Lwonge me bong lwonge me kal i kome la. Amen. Pwøj ba møg jwøk, odhwang ba mi gøn. Wø dwøg kedi di cyäng, wø cwøng ki tibi cyäng manøg. De jwøk ba jwøk madøj, wø dwøg di cyäng ádäg, nywag, men a nywag wøn kiri pwøny ki dhøg cøl. Cyäng wø kel, wø ling ki wac, cyäng wø adag, wac møg ni tye ki yï wøn. De nen, wø bia ba nywag ki pøg møg i kobi ye. Ki teg per dhøg, en ri gøn onywag yi wøn di cyäng. Dene mi ka nen wen wun ji møg nen, weng yi yey, weng yi ji kyew. Wø be ngi wel ki cyäng møg ni, ki ber gwøg, men a ber gøn a cwøl wøn e jwøk. Be nen jamm-a dwa e jwøk, ge nen yi wøn ki ber gwøg ki pa run men ni ba run me per gø teg. Mi jamm-a dwa gwøg, jamm-a dwa tim, jamm-a dwa tyeny, jamm-a dwa tep, jamm-a dwa tyeng. Jamm-a dwa tyeng. O dhøg ba gi piny akyel mø dwa tim, dwa tyeny, dwa tyeng, o dwa tep, jamm-a dwa tip go ki dhøg mø nyi cod ri gen, ki nyi koba ki dhø cøl, ki pa ngøny wa ki kom la, men a tay wa en, dhøge nyi ca wut, ca lwøny, ki yeth mø bän, ki pa dhøg jur mø adï di yie ki kom la. De di cyäng, nywag me di cyäng, wø cunga ku yöni, ki pa nywag ni me cyäng a ci bo ceth, ba ki winy ber gø teg, bøl käj mø gun, dwad wø wör, wø ni me akobo ri wø wëgg wun ceth ki ber nywag, ki ber pwöny. De bene møg ni e cungon ki ku yö, ki pa o wø nywaga ki kwan cyäng akyel, men a bøl en, oyï ngan a kuc kwan cyäng, ki dhø ning lith ba time, dhø bwöny ba saa. Ba saa. Ki pa møgani ge yudi yï thyew. Menni ba kwan cäng áryew ki tibi cäng. 18 kì dyëcäng. Kì dyëcäng ba menni, kööb ba kì ri kwø nywäg. Keny-a de wøn-a keny. Keny-a de wøn-a keny ni. Keny-a de wøn-a keny ba bøl keny ni ruom a ceth a kwøb yie. De møg wøn omïdhi yï wøn, ni mi wïj thyew, wïj thyew møg-a muuj yïdhun. Kinni wïj dwa dit, yï dwa køn pyëw ki beri dit, ri muuj yï thyew, kinni yï peg piny, o yï lunyi lïng. De kang-a be wøn oceg kì bøle, wiy wäd bang jø nywäg, o bang gøn wa kööb ba ken ánywäg men ngøri gø nywäg yï dicyäng, o teg per nywäg mi dicyäng thyew, ayøl pwöny mi dicyäng. Wu ba madhø yie wu bënn, wu ba madhø yie wøn, wu bënn kì ri nying Yëso Krïstø wë. Ni mi kany-a árum wa ki møg-a ba wac, yi cyäng møg-a pödh. Cyäng yø møg-a pödh, yøl cyäng gwøg ádäg. Anyi kømmi ba ki dhø bwöny cwøl yom arbaa. Wala Wednesday ki dhø ni. Ki cyäng gwøg ákyel, ayøl nyi kømmi ki dhø bwöny cwøl yom lithnen ni. Monday. Monday. Ki dhø ni. Yeah. Wa ba wac en a kwøng wa ki nywäg, de dicyäng, ba kinni wa thyew, o wu luny wøn ki lop, kipe kwøbb-a dhøg menani, men-a kømmi wøn kinni per gøn teg kinni odïdø ki kømmi. Per gø teg kinni odïdø ki lïng, yï lïng. Kwøbb-a kømmi bënn ki lïng yïn, yïn a ócøl, yïn a nyi cøl. O yï lwøng kwøb thyew. De wø ceg-a ri wøn. Ki yöö men-a bënni kwøb dhøg mal. Kipe ba gï piny me per gøn teg. Ni mi ka köbbi wun kinni ka kwøb yan kì yij wac. Kinni tyëng døng ábëëd-a gen nyi wëj nywøl gen. O bol tøng-a gïn-a kwøbbi thyew ba kinni bï nyi but en nuti wëj kì wädhi nguu. Kì mëy wøn. Wiy ya ceg-a kì kwøbbi lwöb menani. Di ka wiy ni ka gøl møg-a wa, wiy ceg-a lwöb mi. Men-a lwöb yï. Men-a wøng thyew ki pa ngø a ceg wøn kì ri lwöb yi kwøb pwöny, ni mi ka ceg ki wac, teng-a ceg wøn ki wac, menni ba kinni oyïdhi kinni yï, oyïdhi thyew kì yïdh-a wac ni wøng ngø kipe kì wac tyel mal, wø kööb thyew kinni dhøg dïdï yï, yï dïd, a ri lïng ki wac, nyi ba wädhi nguu kag døng. A ba ki wädhi kyëny, a lïng wör. Wör. De ba menani, ba yöö men-a nywag wøn wun jwøk, lägi Yëso, ba wun jwøk a nywag yï wøn, wör møg-a nywag yï wøn, kì nyi nywag wøn, ba wör mal jwøk. O møgani thyew, yïn dhanhø men-a yïëy, kì nyi ke be cam rumi kì wör møgani. O kì nyi nywag wøn møg-a ba wac, kinni yïn thyew yï peg piny, o wac ni wøng ngø kiberi, kipe yï ko rum kì møgani ba wac o cyäng yøw. Rum kì ri wac møgani, kiberi bøl keny-a nen. O møgani wøng ngø kiberi, yï ngan-a kïn yïdhi a lïng. O bang-a løg wø köög kì menni ba ki wädhi kyëny, wala kwømmi nyingi jam. Møgani thyew ba kinni, yudi kì nyingi jam nyi cwøl ge ba ngø, nyingi myër ba ngø, kì pödh cøl, nyingi pödh ba ngø, nyingi nyi cwøl ji thyew. A nyi cwøl dhanhø cøl ceg cwøl ki yïëdh me bän. O møgani thyew yïëdh ge yudi yï. Bang gøn e ji nywag menani, ayøl pwöny, men nyi pwöny, e cyäng gwøg ákyel, cyäng gwøg ádäg, ki cyäng gwøg ábïj. Obëëd ba pwöny ki yï lwöb, yï lwöb kì yï dïd thyew ki lwöb ri, wala nyari ki wär odïd ki lwöb ri gøn. O menni thyew ba pwöny ki gwed, pwöny ki rang, pwöny ki kwøb. De kang-a be wan oceg ki jamm-a pegi. En a kal nywäg me dicyäng, kin teg per dhøg. Kipe cag wø pwöny, wala cag wø pwöny yïn ki gwed, ki rang, ki kwøb, møgani wala ki lwöb. Kì løg møgani per gen ba teg yï, dhøg ko dïd yï. Dwa bëëd dø køn pyëw mød, kinni yïn kì ri, yï dwa dïd kì dhøg. Teg per dhøg ni, menani dwa bëëd nud kì yï, ni mi ka be teg per dhøg men-a dïdi ki dhø nïng lidh, wala teg per dhøg men-a dïdi ki dhø bwöny, per gø teg yï kì nyi ki dhyör gwed. Dhø cøl thyew, per gø dwa bëëd teg kì yï mød, dwa bëëd dø køn pyëw ki beri gøn. O bang gø ce, yï dïd kipe ba teg ni yï dïd ki dhøg. O yöö men-a dïd yï, ki yöö men-a dïd, ti wäd bang jwøk, wø nywäg yï wøn, o ri wø lwøb-a thyew, kì ri beri cudi jwøk keny-a bënn wøn, kinni wø ceg wø nywäg, ki wun jwøk, ki dhø cøl. O wø pwöny wäd ji na thyew, ki dhø cøl. De wiy wäd bang jwøk løg-a mø gøn. Wu madhi aket, wi yø døg, e yø men-a ya ca cäg kinni yø men-a cäg yan ki nywag ki wun jwøk ki lany menani, ki dhøg cøl. Ki tyel mal, keny-a kïdhi ya ør gwed, ør gwed men-a kïdhi yan, ba dhø bwöny en a pwöny kì ryej ør gwed menani, o men-a ba dhø Inglidh, a pwöny a wëyang kal abij. O pwöny men-a pwöny thyew, a bëëde ba tyel gwed mi dhø Inglidh, gen a pwöny kì kal abij. Gwed men-a gwed yan, ya gwed dhø bwöny. Gïti keny-a wädhe jam, ka jam tyeg yan, ya gwed dhø bwöny. Wäj møg-a rang bënn, a rang yan, wäjni ba wäj møg-a gwedø ki dhø bwöny, ba wun 4. Wäj møg bënn ba wun. O ge wäj ge ba gwed, ba wäj møg dhø bwöny bënn. Keny-a rumi wun 4 møgani, ya kedh ba rang ki mø cwøl-a ba lahut ki dhø bwöny. Ayøl kwøbbi jwøk. Wäj møg-a pwönyi thyew kì lahut menani, wäj møgani ge ba gwed ki dhø bwöny, møg-a ying keny-a nyi rangø ji. O da jøgi pwöny me ngeny ma pwöny kì ør gwed menani, møg-a bï ge käl-a myër me bäni kömi läb, de ka wänhi gen ør gwed, ka pwönyi gen. Gïn-a mëggi gen kinni opwönyi gen. Da dhanhø me nyi løg kwøb gen, ge nyi løg ka dhø bwöny. Ge bï ge møg-a, ge bï ge käjji ki käl-a käjji me bän. O pwönyi bënn gøn ka rang dhanhø, ba dhø bwöny. Gïti keny-a tum-a gwed men-a ba gwed mi kwøbbi jwøk. Wäj bënn, møg-a ba møg-a nyi rang path møg-a ør gwed. Kì ya, wäj møgani bënn ba wäj ka rang ka dhø bwöny. Menani agöggi ba gïï piny ma bï mal, kì bëëd mi a ba kinni wäny men-a lwängi ki rang ba wäny mi dhø bwöny. Wör møg-a gammø wïja, ayod yan, ba wör møg-a ba møg-a dhø bwöny. Ji møg-a lwäng wø lwäng-a wajji gen, ki path cøl, wø wäjji dhø bwöny thyew, kipe dhøngni en a ngäny yan. Ka bënni gïni mi wø kööb ka ji mø ba cøl, keløg ge ba jøgi pwöny, ka kööb ji, dhøg men-a cedhi kyel, men-a ying mal, ba dhø bwöny, o ryew gen ba dhø cøl. Dhø cøl nyi cuddi re, de ngeny gen ba ngø, ba dhø bwöny. Dhø bwöny en a jäg, en a kwöm kì bøl kenyani. Keny-a cäg yan ki gwøg men-a ngänyi wun kinni ya nywag ki wun jwøk kenyani. Ya cäg ka dhø bwönyani, ka ya göög ki page mi dhø bwöny, men-a pwöny-a ceth nying-a kì kenyani, codda kì kenyani, ba gwed-a Mal Jwøk William. Bene yöö men-a cäg-a ki men-a ba page mi a kì Facebook. Kì kenyani, pwönyi men-a pwönyi yan, pwönyi mi ya be ba gwed. Ye ca gwed, o gwed mi a nyi reb yan ka ngij. Møg-a nyi thyere ki gøn. Ya nyi käbø ki ngij møg. Ngij nyi cïb yan, o ya cïb-a gwed. Kipe o ngij møgani, o ngan-a olidh ngij, olidh gø ngij. O ngij møgani thyew, o wiy dhanhø ke be pyëj kinni ba ngø ce a yï gø kööb yan. Yi kenyani, ya mägø ki gïni, ki runi ya gwëdø kenø kì bøl kenyani. Ya ogwëd, o ya ogwëd o ji gø rang. O ji nud me nyi gøny ya, en a di kwøb kinni a di köbb yan kì nyanthin, ba nyi mia ma pïdh wøn kì keng jwøk kyel, o ba may nud yi Nairobi. Aköbbe kinni Mal Jwøk, nywag men-a nyi nywag yïn anan ki gwed, gwed mø nyi gwed yïn, a nyi gwedø yïn ki dhø bwöny anan. Path ji bënn a ngäny rang. Ge da ba løg gen, e ge ba cwag me lïng. Thyew da may meg thyew ma nud ma lunyo ki kwøb a ying Australia kì bøl kenyni. En a lunyo ki gøny ya. Köbbi yan kinni men-a yïddi ba kedhi be pwönyi kì live. Akööb ya møgani ge wum kwøb a cyani, de ya nuu ca nen. Ya nen ngø, jammì a göög yan. Kipe jammì møg-a göög kedhi be ni mi ka beri kì min ba yïg ocung en. Akööb en kinni yïn kedh lidhi gïnani. Yöö kuny. Bene yöö men-a bëën yi møgani. Ya cägø ka ceth ka dhø bwöny. Ya pwöny ka dhø bwöny. Kipe kinni bene gïn-a yöö men-a rum yan, yöö men-a rääng yan, ya cägø ka dhø bwöny. Kì bøl kenyni, a di rum ma døg bëën kinni ba wiya døg a gwøg ki page meg. O ya köbba ki ji møg-a ngäny dhø cøl, ge pwöny yan ki wun jwøk ki dhø cøl. O menani, ama dhøngni ngäny yan, o ya pwöny yan thyew ki ji møg-a kyel ki dhø bwöny. Anan a göög yada page aryew. Men-a ba mi dhø bwöny, ba gwed-a Mal Jwøk William, o ma ya köbbi thyew kì yij kwøbbi nying, o ya dwaddi kinni o ji thyew ge köbbi gen kì nying me myëri, ya kedhi gïn men-a wøngø nying William. A yab yan, o lunyi ki løg ki dhø cøl. A kääl kinni William, nying møg-a William ka kääli ka løg ki dhø cøl, ca gwøg ba Yïn Jwøk. Nying dhanhø men-a cwøl a William, keny-a yab en, ka løg yi ki dhø cøl, ni ka løg nying nø ki dhø cøl, kinni William thyew ka løg ki dhø cøl, ba Yïn Jwøk. So, Yïn Jwøk kì bøl kenyni, en a kwany en, a köbbe, ya men-a ba mi dhø cøl, ama ya köbbi ka cøl, wiy gwed yan ki nying møg-a ba nying cøl. Kipe kinni keløg da dhanhø men dwaddi cag nying nya køn, o cag thyew ki Yïn Jwøk. Menani bene kì. Kì bøl kenyni, a gwede gïni, a gwede, a yïe page menani, a cäg yan. De käng-a be ya nuddi ki cäg. Ba läg en a läg yan. Läg møgani, gen a wiy yan o ya nywag-a ki, keløg yi døg, nywag men-a kwöngi yan ki nywag. Møg-a läg møgani ca yudi kì kenyani. En a cäg yan ki ngø, ki pwönyi ki dhø cøl. Wun jwøk ki dhø cøl. E ya nywag-a wun, wur nyi kääl yan, o ya kwäj ki dhø cøl, kì kenyani ca dhia ci a ka kinni wiy ya kwäj a dhø cøl, wiy ya pwönyi ki dhø cøl, wiy wur møg-a kääl-a be ba wur dhø cøl thyew. Anan, a göög yada page aryew, mi dhø bwöny, mi dhø cøl. E ca nywag. Yeny kedh-a be nywag ki men-a ba mi dhø bwöny. Ka bëën-a kinni o wud men-a nywag ya tïni ki dhø bwöny. O lunyi yan ki nywag-a ki dhø cøl. Ki gønyi ceg-a lung yï, ki lung dwøng. Ka bëën-a thyew kinni wud men-a nywag-a ki dhø cøl, ka lunyi gwøg ki dhø bwöny, mø ge ca dyem. Ge ba pädhi kegen. Kì kenyani a døg kinni, gïnani, a tet wiy tung nywag mi dhø cøl. Nywag mi dhø cøl. Ya cäg nywag dhø cøl. Men-a ba mi dhø bwöny, a cäg ceth ca ngø, ca bil piny, ca bil piny, ca bil piny. Gïti cyäng-a bëën en kinni, men-a nyi cwøl-a ba gïn nyi yiebi, ka nyi yiebi cwøl-a ba passport. Gïj men-a nyi yiebi, a göög ma läny. Gïnani ba, pëj menani keri ba yieb. Anan, pëj menani dhøl-a yieb, o menani göög. Wiy-a ceth a min-a yi ngø, a min-a yi pëj men-a ya cäg nywag ki. En a di kwøbba kinni nywag men-a nøn nywag ya dicyäng ki dhø cøl. Bene yöö men-a bëën en. Menani en a nyudhi yan kinni ba men ngø a yïg gøn a or yan yi jwøk. A kenyani en a kääl a yieb wang-a kì yij jammì møg-a nud a dwaddi, wang-a yieb jwøk kì yij jammì møg-a dwaddi kinni. O gen ge bëëd-a gen a yeth gen yieb. Kì nywag men-a nywag yan nyi yudi kinni cyäng me gwøg yi gøn-a yøran ka göög-a ba, Ya bëëd piny ki wun ádäg. Ya bëëd piny e ca nywäg, e ca nywäg, e ca nywäg, e nywäg dhø cøl. Bene, meni ni ba yöö. Meni ni en a kääl kwøbbi ni, kwøbbi dhøggi nan kedi, a døg bëën ka mal. Kinni, ji møg-a a pwönyi yan ki wun jwøk anan. Ji ni gen dhuk. Gen o ke be kwøbbi ki jwøk. De ba dhøng-a muuj yi jwøk, a meggi yi jwøk. Døøj thyew kinni dhøng ni dïdï gen. Dïdï gen ki rang, dïdï gen ki gwed, o dïdï gen ki lïng, kipe kinni da ji me ka köbbi yin ki dhø cøl, kwøb møgani ba yod ki bang ngø kwøbbi yin. Meni nyodhi kinni gø lïng di gïn-a wøng yin. Ni mi ka köbbi wa kì cäng ma pödh kinni wïj piny. Wïj piny a bëëd kuj yan. De, e ca, ya ca nywäg. E ca nywäg, ya pwönyi jwøk thyew, ki pwönyi lïng. Da jammì me gïr, o anan, ka rum yan, ya rum ka dhøg. Men-a gwed yan kì or gwed. Yøl dhø bwöny. O ka rang yan ki wäny. Path wäny dhø cøl a nyi rang yan, nyi rang wäny dhø bwöny ceth. O møg-a rang yan ki dhø bwöny. O ge lunyi yan ki lwøbø ki dhø cøl. O møg-a nyi dhäli ki lwøbø ya ki dhø cøl. O ge nyi kwøbb-a ceth kinni mi ka kwøb ge ki dhø bwöny. Bene yöö men-a göög yan. Kì kwøbb-a dhøg. De anan, gïjø men-a bï, a per gøn tegø, ba kinni ji møg-a nud. A nywag, a dwaddi gen kinni wun jwøk yïëy gen, nying gen cwøl-a cøl. Ka døg-a møg-a ba ji møg-a kääl wun jwøk. Keny-a bëën gen, a pëggi piny yi pac men-a cwøl-a piny dwäy. Jal a or jwøk, a or piny cøl. A kääl wïtung machine. Keny-a pëggi piny yi kääl-a tug. Gïn-a gwøg e thyew, ba kinni en a gwøg kwøbbi dhøg, o dhøg cøl yïddi yöö me gwedi, en a kääl kwøbbi yi tyel gwed. De kipe o tyel gwed gø gwøg gen, keny-a kedh-a ba yabb-a thaa møgani, ba kinni wädi cøl, ki nywøli cøl møg-a yudi kì bøl keny-a ni, gïn-a kwönge gwøg, ba kinni ji ni gø pwönyi yen ki dhøg-a wac, mød. O ge dïdï gen ki dhøg-a wac. O lwängi kwøbbi gen, o yöö men-a kääl tyel gwed, lunyi ki kwany, kì ka köbbi ji ni, e ge ca lunyi ki lwøb. Kinni yath, nyi caka ngø. Ka kinni keny-a ni kääl kwøb tyel gwed. E keny-a ni, a lunyi yan ki rum kinni, dhøg cøl, meni ni ba dwaddi gwøg, dwaddi lunyi ki ngø, ki gwøg ba gwed. Orume gwøg, ka gwøg ba gwed me cuggi rang. O møg-a ngänyi en ki dhøg-a wac. O dhanhø meni ni me pwönyi ki dhøg-a wac meni ni. O dhanhø meni ni thyew lunyi en ki ngø. O møgani lunyi kwany dhanhø meni ni gø lunyi ki lwøbø ki dhøg cøl. O kì ka ómge ki lwøbø, o ge dø gwed piny. E møg-a gwed, møg-a lwøb ki dhø cøl. Keny-a ni en a kääl wäny, men-a ba wäny, yöri kinni wäny a kwöng ki løg ki dhø cøl, ba wun døj. A yøl, Ciggi nyan. Ciggi nyan. Wäny nyan en a kwöng løg. E keny-a ni, en a, en møgani bënn, ya cam gen, ya cam gen kinni, bene yöö enen. Yöö enen. Wen, en a yïg gø gø gedi cyängtïn kinni, ba gïj me per gøn teg. Kinni, dhøg meni ni, men-a muuj jwøk en. Ya dhanhø men-a yïëy, ya ba dhanhø a kyel kyel ji møg-a kur dhøg meni ni. O yöö men-a kur en, path kinni ya dïdï ya keda, de ba kinni o ji møg-a kyel thyew. Dhøng ni dïdï gen. Kipe kinni, keny ocung ji bøl jwøk. Ba gwed yi cyäng obëën o nya dhanhø, ji ocungø kì bøl gø bënn. Ji keny ocung kì bøl gø bënn, yi ji møgani, yi ge kääl yethi jur bënn. Ba gwøb gïni. Ki ji møg-a yïggi da dhøg. Kipe kinni da dhøg ma lääny. Ki ya, ge ba kwan ge ba käd angwen. Yode kinni meni ni ba yöö thyew. Kipe kwøb dïdï dhøg. Yan, ya ba rang ki dhø cøl. De ya yïëy kinni, ya ca cag. Kipe ngäny-a ngäny-a jammì ki dhø Cøl, ngäny-a ngäny-a lwööb ki dhø Cøl. Køny-a yan anan kinni tyeli gwed, ge yod yan kinni tyeli gwed ge nyi kwøbb-a dï, o tyeli gwed ka twöji gen, men ko lo twöji men kwøbb-a dï. De menani ba cäg. Ba cäg kipe cäg ki piny. Menani bene yöö men-a bene kwøb dhøg man. Kì ya bene pwöny-a dicängtïn ki dhø Cøl. Bene kwäja ki Jwøk ki dhø Cøl. Kipe kinni, ka kwäja Jwøk ki dhø Cøl yang yïëd-a yïëy kinni, jwøng-a kømmi yan ba jwøng-a yïëy ya kööb ka gøn ki dhøg menani, bene jwøng ni thyew en a muuj dhøngani. Ba gïn me per gø teg kinni ya kööb-a ki jwøng ni ki dhøngani, ama en a muuj køn. Ama en a muuj køn. Ka pwöny-a mø gøn, dø ba gïn me per gø teg kinni wun gø men thyew, köbb-a ji a nïngi dhøngani. O wun ni nywag-a gen ki dhøngani. De bene yuu-a, a bene gïni cäg-a dï gïd anan. Bene lwööb. Bene lwööb. O menani thyew ba lwøb dhanhø ri køn. Mi, ki butung mi. Mi lwööb. Mi lwööb thyew. O mi lwööb menani thyew owiye yïn. Yeah. Yï ngan-a dwa dit ki dhøg, ken a ki pangø a dwa dit ki dhøg ki bøl keny ni men. Ba lwööb be myër car. Yeah. O yï thødhi dhøg thyew ki lwäng. Ki lwäng me rangø ki dhøg me path. O lwöb yïn en a ke gøn ki dhø Cøl. Yeah. Pwød a ji møg thyew gi pe ji gø rang de lor gøn teg. O døg yi lor kedi ki yöm na kwøbbi. Yeah. Jwøk døj. Amen. Mi a luny-a lwøb, ki pani mi go, ki pangø lwøb møgani, a lwøb ri wan ki pa kwø dhøg. Ki tyal man mi a köbbi ani cege, dwa be dø køn pyëw. O køn pyëw menani, en o wiy yïn, kinni o yï yïëy, kinni o yï peg piny, o yïdhi kinni, o yïdhi ki dhøg, ki pa meni ba dhøg mi. Yïëdh me ban o ba gïngang yïa, kinni o ya lïnga ki ji ma kal yi ji pödhe, ma pïdhi ji pödhe, ken dhøg nøg. Yeah. Dhøg o kööb nøg, ji ba kööb dhø Cøl. O ji møg ngänyan, o ji møg a nyi lïng, ka ki nywäg men nyi nywäg yïa. Ka köbbi a kwø dhøg, ngäny ji, a løg yïn o pany lïng, ya pïdh a wøg. Ya kal pödhe, e run-a ba 3. E run-a ba 3, o ya bëëd a kal jur me ban. Kal jur me ban. Ma dhøg ma kwøng ya dit keny-a wiy wa pödhe, ma wøg a Ithop. Ya dit dhøg Anywag. En a be ngänyan, dhøg Anywag be ngänyan døj. Ki dhø Jäng, dhø Jäng Bor, ki dhø Jäng Bargazal, a dhøg ya dit. Dhøg me ban a dit. Bang gøn dhøg Swahili, dhø Nïnglith a dit ya cen. A dit ya cen dhø Nïnglith. Yeah. De kër ya, keny-a kal yan run-a ba 3, a kedh wøn yi lam path. A be bong ji me kööb ki dhøg me o kööb wøn, me ya kööb, o bang keny-a ben jøj a mer ma be rø wa kal. Keny-a be ngäny dhøg. Kam run-a 3, gïde run-a ba 7 keny-a reny Ithop. Bene keny-a ceg wøn ki tay wa keny-a ceg wøn ki läw ki kal ji Cøl. A ba ji Cøl mø bëëd ki wøn. A döng a dhanhø ákyel. A nyi kööb ki yan ki dhøg a yøl me ya. Dhøg kööb wa kal. De pa dha dhøg mi lwöb thyew. Ba dhøg mi mey ki nyi. E ba kwøb. De ngäny gen ba wädhi ngu ni mi a kööb yan. Yen ca winy me ki wädhi ngu. Ri wädhi ngu møgani thyew da wur ki kal gen. Ma ngäny wädhi ngu da wur ki kal gen. Teg pa dhøg. Dhøng a ci a gwed ba dhø Nïnglith. Cäg kì cäg ør gwed, gïdi keny-a othum yan ki jam, yan nyi rang dhø Nïnglith yøw, men a be ngäny yïa, dhø Nïnglith en a gwed yan, dhø Nïnglith en a rang yïa, men a dhøg men a ci a dit. O kang be ni pödh bøla, dwaddi yöth keny ni keny di yïn, ma keny ni kedh ør gwed, nyi nen wa keny dhøng a gwed kì ør gwed, en a per gø teg. Ka dhøng a ba dhøg mi, a kööb, a di kööbi kì kal, nyi gøggi lweny. Ka nyi döng cen, ki pa dhøng a dïdïn, en nyi nen kene pödh mal. Ben a ben o pödh di wøn en, ya kal pödh run-a ba 11. Dhø Cøl kømmi gø kì kal nud. De cäg kì ør gwed, rang, ki gwed, ki kwøb, ki lwöb, ba dhøg Nïnglith. O ji møg-a but gen bëëd yan bënn, ba dhøg Nïnglith a kööb. Keny-a be wun o bënn pödhni, keny-a yi ngwø keny dhøg Swahili a be nud. Ki dhøg Jäng a yøl kal Junubi ma di wøn. Keny-a ceg ya kì ød Jwøk, ki dit ki kwøb wäny kwër. A dit e ka dhø Jäng. Dit e ka dhø Cøl. De mi a be ba okøn pyëw ma nyi yudi ya kì ya tuon, ma jammì gï kì dhø Cøl, kì ri bedi Cøl, a be kuj ya. Lwöb nyingi myero thyew mø podh Cøl ge kuj ya, ba nying myero ba ked ge na ngänyi ya. Ba jammì dï dï acen. Wala cang a bul Cøl. Nolidh ya gi run-a ba 19. E yom døng odøj. Ba gïn ma be ba okøn pyëw, ken ya tuon kì dhøg mi wøn, ni mi ka tuon yan kì bëëd kì kala ji møg wøn, ni mi ka tuon yan kì bëëd kì ji podh wøn. Der ya, nyi cam yi ya, ka keny-a wudh a jam, ma may wø ba köbbi ki en, kì lwöb men a be keny-a be ankal. Ba wur jadwøng, a wumi an, wumi an, cen ni wur jadwøng, jøn a dhøg. Cïdi men a yudi yan kì dhøg, i suk mi ngan meg, a kwany en, a døg ya kì dit kì jammì møg a nut, a gø kì ji podhe, a nyi piny er ya, e bung dha ma løg en. E bung dha ma løg en. Okøn pyëw men ni kì pa kwødh dhøg, cang ka yi nge jam, ni mi ka nene yø ruk kì law, ba gi piny thyew mø wur a nywag, kì ruk kì pa dhøg ked gøn. Da ruk thyew. Kì nyi beni, okøn pyëw men ni, kì raying podh wøn ya kal ji møg wøn. Ya ca ceth ceth jam kì law. No, law ca tuj. Law ca tuj ca ceth. O yu tuj, tuj kì rø, bøl keny ni be kuj a døj. Nge ba tuj a tuj yø. A be ba mere pyëw, o cug men nyi cug ya cøl keny ni, kì pon de wøn en, kì tyel akyel kì ji run. Bene ken, ya yin kala cøl, kì bøl keny ni, nyi be ba cäng aryew ked gen. A nyi rwöm ji. O wur mø nyi wur keny ni, ba wur bul, wur ywøg. De ma ya be ya dwa dit kì dhø cøl. Ya luny ya pwöny thyew, kì cøng kì bul cøl. Kì nen gen, ya nen ge yedhi cäng, kì pa ruma kì cam ya bere gen thyew kal kwø nywag, kì nywag mi kï ngïj. Ya nen a wenya nya tiling, kì yöö nyi cöng a yï gøn. Ya dit a bang gøn, kì dit kì cøng. Ma ya nyi nene video men ni. Yedhi cäng, yedhi cäng, yedhi cäng. Gïr ka dit yan kì cøng. A be ba ni mi a köbbi wenya nya tiling. O ngan a kyeli, nying gø cwøl a nya nyaw. Ya ge da nying mø bän mi nyi cwøli, nyi cwøl a thyew wenya nya nyaw. O kì pa pon a de wøn en ji ben kì cwøl ge ba aunty. Kì nya gyëdh. Tyëng døg møgø ni, ge nene kì ngäny cøng odøj. Ya dwaddi a pany. Pwöny kì cøng, e ya nene gen. Bene yöö men thyew, a dit yan kì cøng, kì bul cøl, e be ya nene video, e ca nen ceth kì nen kay. Kì pa, kì ya nene ba yar, kì pa yuu a pïdh yan, ka ja pïdh yan, ya dit kì cøng kì nywøl a nywag, ma ya bere kala nywøl a nywag. Ya dit cøng kì nywøl a jang, ma ya bere kala jang. Ya dit cøng kì nywøl a col thyew, kì nywøl jur col, kì pa bere jur mø a be ge ceg, kì yan a kal gen a bedi ya. De kì nyi bene jam cøl, bugin ma ngänyan. Cøng kujan, lwöb kuj ya, wur thyew mø dhø cøl bong ma be ngänya, wala wur kömi lap, wala wur kwø jwøk, bong ma be ngänya, ya ngänya wur kì dhø ka nywag kì dhø jam. Gïr ka dit yan kì dhø ning leth. O ngänyi jam ma mø nyi gwøg ka dhø ning leth. De men ni be ba okøn pyëw, kì pa ka pyëny yan kì jam podhun. Wi jany ja cung, ken ge lwøb ya kì dïngø, ya ceg a dïngø. De keny-a døg a, ka døg bul cøl men a ying podh, cug bur mi cøl men a ying podh ni. Keny-a døg be cïb, ge ceg runa ba 15. De bul nu pa nya lith, gïr ka wädhi runa 19. Kì bøl keny ni, video men ni, men nyi gwøg kì cøng men nyi gwøg, kì tyel akyel kì ji run. En a døg a be nen, keny-a ying ya jam, kì pa o ya dïde kì bedi cøl, wa jam cøl. Keny-a ying ya jam. A be ba okøn pyëw men ni, de dwög a i kwøbbi jwøk, ya nyi mar wur mal jwøk, de bong wur ma ce a yod ka dhø cøl me nud kì bøl keny ni. Pït keny-a köbbi jwøk. E men ni ba cwödi gøn. Ken yï dwa ke yï ji møga. Yï dwa ke yï ji møga. Bøl keny ni thyew, Facebook be bong yie, Facebook cara yie, bi dhunu dek møga poth, oge Facebook yie be ka nyingi nywag, ni mi ji mø ngänyi, Facebook pa da gwed ki nyinga, ba gwed ki nyingi gwøg. Ki nying gwøg pa ber ber møgni, a ben yan Facebook. De kan a ben u ceg ki Facebook. Gïn a be per gø teg yie, ba ken, ka yie be television. Ba dhäng ni lidh a kööb. Ka kedhi a kej gwøg, ba dhäng ni lidh a kööb. Ka kedhi a ør gwed, ba kej ben. Dha akyel ked, a nyi göj ya ki wïn okööb ki a dhø cøl a yøl me ya. O bang gøn a göög ken. De keløg ya wäth jam, ya ca gwed ki diktora. O dhøg wun kujan, tyel gwed mø dhøg wun thyew. Kuji. Kuji ya. Bene keny ni abene okøn pyëw ki kwø dit, ki kwø dhøg, ki kwø dhøg. Ki bøl keny abedi ca gwed ki diktora. Bøl keny abedi ca gwed diktora de ya cunga ya i 2013. Arum ya. Ki pa kay gwed kay rang thyew be per go teg. De i 2015. Bene cega ki ya dwa dit ki rang ki dhø cøl. De møgø ni thyew kali film mi wë Yëso ma yod yan ki YouTube, ya be ca yab ki gi piny mø kööb ken. O gïn-a ke ma dwa dit thyew, da kwøb nyi kööb ken Culuk. De wa, wa cøl. Kwøb ni pa dhø kwøb mi tir me nyi kømmi yie. De kömi läb ngänya Culuk. Ngänya Culuk. O gïn-a cwøl a Culuk bene dwaddi yie. De köbbi ken cøl. Cøl. De ka yie be ki YouTube gïn-a cwøl a cøl. Bong gïn me yod yan. De ka gwed ni ba Culuk bene. Ka gwed ni Culuk bene jamal. Yeah. Yeah. Ba ngøn a yode film mene ba mi wë Yëso. Keny-a lïngi en ki dhø cøl ma film mene nene ki tyel mangeny. Ki dhø nïng lith. O ki ørø jwøk thyew. Ba wac ma lïngi en. De ceng-a lïngi en ki dhø cøl. De wë Yëso kööb ka yan. Hallelujah. Yani, dhøg rëc, jamni ben ka ci nieng piny. Yeah. Ceng-a lïngi ki dhø cøl. Ka døg-a be nen ki nen, ki nen, ki nen kay. Døg-a be nen ki nen kay. Ngø wac møgø ni ngänyi ya. O ge lïngi ki tyel mangeny. O da film møgø wë Yëso thyew. Møgø wac ki yïëdh mø bän. Møge päng yï akal. De men ba mi dhø cøl keny-a yod en. Agöggi ba kay. A døg-a be yab ken da ngø meg a nut. A köbbi kwøbbi jwøk ki dhø cøl. Ma ki ruäth thyew bøl keny ni ya dhø cøl kene biny ki ørø jwøk. Ba jammì nyi yudi Facebook ben, ba jammì cøng, ba jammì wur. O møgø ni thyew ki wëyi jwøk yi ngan-a yïëy. Wur kömi läb, ge ca gwøg ge ba kiew ki yïn kedi, ki pa døg-a be yod ken møg-a nut, ge köbba yi ywøg, ge köbba yi gøny, ge köbba yi kim. Yi kim. Jammì lïny, yani ba jammì ma be ge ba kiew ki wëya, ki pa wëya omiya cam, ki møg-a ba møg-a jwøk. Ki dhøng-a rang yin. Ki dhøng-a rang yan, dhøng-a ngänyi yan. Anen wur møgø ni gø kedi ge ba kiew ki yan. De ya yab-a møg-a ba møg-a jwøk. Adi akyel wur kwø jwøk ma yod yan. Ki YouTube ge døg-a be cøng ka ji kyel. Ki pa o ya lïnga. A pedho wur pac. Mini thyew ba gi piny. Pa kwø o køn pyëw yi ngan-a lïng. Ken o jwøk kööb ki yïn ki dhøg. Bang keny-a rum-a film mi wë Yëso ki yod. A ceg-a ki yab ki yi jammì mø kööb yi jammì cøl. Yi jammì cøl ki pa bëëd a wänyi walà website ki dhøn English. Ma be ba gwøg ki pa pödhi cøl. Köbba yi jammì cøl. De jammì ni keny-a løg rig en, e ge köbba yi jammì akør Junub. Agöggi ba pe dhø mi pwöny kedi. Agöggi bong pwöny keny ni. De o køn pyëw ki pa kwø dhøg. A døg-a bøl jwøk. A døg-a bøl jwøk, ken ya dwa dit ki dhøg, ki pa nyi nen yan ki ya ba wai, yi kany ni kajji yan. Yu cath, yu gø ki ji, de da gi piny mi ba yin ke gøn. A be da gi piny mi ba yin ke gøn. Ma nyi nen yan, kena rugu gudh pödhi di yan nen. De ki nyi døg-a kal. Ogødh men ngø rugi ya. O ka løg jwøk o kööb dhug meg, ken døg-a yi pödhun, pödh-a ywög gïn ki runi bënn, ken yi tøg kì jø pödhun, yi bëëd a kal jur, cang ka bëëy a thidh ni a bënn ca ywög ya wïj a thay ki pa ya ku wëny kal jur. Ya kan men te yare yang kara kal gïn nyi thayji. Ba o køn pyëw meneni, o bang o køn pyëw meneni, keny-a ceg yan ki pwönyi jwøk ki dhø cøl, mi luwöb, mi kwøb, bang gøn, a kedhi yan be yab ki kwø wänyi. A yod wänyi kwër. A yod wänyi kwër. A di keny-a yod wänyi kwër, men-a ba cwag, de be ba ceg yi nyän kedgen. O ya dwa ngäny a ngø kwøb yi ceg owänø, ki ceg yi nyän. Gïti ka løg wänyi kwër meneni, ki e ba tyel gwed. Men-a ba mi dhø cøl. O keny-a kwöng møgni bënn thyew, a nenni na dhø jur meg. Ya ca yab kin tyel gwed mø dhø cøl ge kal-a keny ngø, ki pa yi ngan-a dwa lïng thyew, men-a kwøb yi tyel løg jal dwøng men-a kwøng bënn. A ca lïng cwag ji møt, o ba ngø ceg ki tyel gwed. Tyel gwed mø dhø cøl ge kal-a gwed yi Latin. Latin. O dhø English ba tyel gwed mø ki jur mø bän, ki pa tyel gwed mø kömi la mø tyel mal ba dhøg Latin, dhøg Greek, dhøg Hebrew, ki dhø bwöny. Tyel gwed me ngeny ki kom lab a tyel møgø ni cang dhø English thyew ca yudi ki tyel gwed møgø ni møgø kwi jam ge kal dhøg bwöny, kwi gen kal dhøg Greek, kwi kal dhøg Hebrew, kwi kal dhøg Latin. Kipe Roma, tyëng Roma gen a kööb ki dhøg Latin. A di tyel gwed møgø ni, kany-a yudi tyel gwed, a kedhi yi jwøk ya da pwönyi yan ki dhøg mene ni, keløg gï dwa kinni wun ni nywag yan ki ji cøl. De ka nga be møgø ni gïn wuth keny ni thyew, e yan wu dït ki rang ki døøj. Ya be pyëw nu døøj koni pyëw a yie byan ki YouTube. Ki jam a kööb, kiri dwögi ji yi jwøk. Dwögi ji car mi jwøk. Jam a ba jam, pa da jam cøng yøw. Da jam yum. Jami yum ni me ka nya lïnga wun jwøk ki dhø cøl mi Yëso. E kööb ka dhø cøl. Ngø kiri ji ge bän ge kööb dhø cøl. O møni ge nieng piny. O da cäng men o bï. Men o be film men o døg o lor kedi. O ba wød cøl ki nywøl cøl ki die tyëng cøl. O kööb ki gøn. E pe dhø English. E pe dhø cwa ked gøn. De o be ceth o gwøg e ben gøn ki nøw. Ba o kona pyëw mene ni. A wiyan kino ya yaba. Pïr keny-a yuda bur jwøk ma be nyi rep i pon me, pany me pon me nyi ko cwøl Iowa. Ya ke be yaba bur jwøk mene ni. Kipa ya ni løg da bur jwøk ki dhø cøl kipa run møg-a bedi a pon ben. O ya ka yi run 29 a tye gen ki pon ni. Mi ya ko be ya pïdh a pon ni. Kini ya ka be yodi. Ya gwøg waj ma gwøg yi en, e ca pwönya ki kwøb ki dhø cøl. Ka nya kedh yan, a yud yan ken bong dhanhø me rang ki dhø cøl. Den o kwer ked. Bang o ya kan ki waj dhø bony, a yud ya thyew ken bong dhanhø me rang. Ki dhø bony. Da gin ni ji a da ked gen, a ngany rang. Men a wøng ken, kiro wun a jwøk yud in ken jwøk ko ka yin ki tyel mal. Yi dwa ngany kena ngø a kwøb yi jwøk. O yöö men nyi lor kwøb thyew, ma cang a dhø English møg-a nuti ya, waj kwer møg-a nuti ya ki dhø English. Gen ci ga lor ki dhøg mø bän, ki dhøg men a cugi yodi ji ni mi wany kwer me dhø cøl. Ba dhøg English, men nyi cwøl a ba International Version. Dhø English men a ba nywag i kom la ben gøn. Ben a yode ken jwøk. Di ji yuyud ge kì dïngø. Keløg o mene thyew ba ngenyi ji møg-a pödhni. Kwi ji bïnyi ke yi keng jwøk. Keløg a tyëng døng. Kipa keløg dhøg køm, jam køm ka dhøn English. Jamni ge ba cuggi gam yi ngan kuc tyel gwed mø dhøn English, o kuc lwöb ki dhøn English thyew. O keløg da jam mø göög, a nyi cwøl ki dhøn English, kuc o kwøb ki dhø bony kipa ngan lig møgani. Gin nyi cwøl ba example, a yøl nyodh gi piny. Nyodh gi piny. Nyodh gi piny ki dhø Cøl. Keløg dha mini pïdh a pödhe, o ngani, je ngani pwöny pïdh a pon. Nyudhi, wala example møgni, ge ba kiew ki beri gen. Kipa orang a göggi pödhe, ku orang a göggi pödhni. Ge bän. O lwøb ge bong-a thyew. O da yöö mi nyi lïngi ji mi nyi kööb ken men ni ba Jwøk ka wac. Kipa ngeny ji ki dhø kal thyew, ka kal ngïj mi wë Yëso ba ngan tär. Ba ngan tär. Ba ngan tär. Men a wøng thyew ken, kuna ci wany kweri gwed. Kuc. De ngeny weny, waj kwer, kenyi gwed a yi rip. O gi lunyi kal, o kïdhi ka ja kyeli, o ji møgni dït gen ki kwøbbi Jwøk, o døg o lor ki dhøg mø ngäny gen. Ki dhøg mø ngäny gen. De o køn a pyëw men ni keny-a köbbi Jwøk, kinni ji ya kuc gen, o mar men-a mar gen, nu gam a wødhi gen. De yïn nyudh gen kipa møg-a pwönyi yan yi Jwøk, wøn e gi lunyi yan ki pwönyi ji. Ya de gø pwönyi a dïngø, o ngeny gen, ki köbbi dhø Ninglith, a dhø bony, ya bïnyi gwed ki dhø bony, ya ba rang ki dhø bony, o lïngi ya, de rang gøn, ba dhø jur meg. Pwöja mø Jwøk kan pala ngany møgni. Ya ki rang ki dhø bony, ya ki gwed ki dhø bony, de o lïngi ya ka köbbi ji ki dhø bony. Dhø Ninglith a ngany a rang, en a ngany ya ki gwed. Bang gøn a pwönyi yan yi Jwøk, ki rang wany. O møgni kal-a ken Wëy Kwer. Wëy Kwer en a pang dhøg. Kenyi døg a yedhe gwed yi Cäg, gwed abïkyel. Kenyi a pang dhøg. Dhanhø ben, a wëggi dhøg mi gøn. De kenyi a dïd a cie, ki rang wany kwer. Ka nga ben o cäg nywag ji ki dhø Cøl. Kwøbbi Jwøk, mø nyi rang yan a rang ki dhø Jäng, a rang ki dhø Ninglith. A rang ki dhø Swahili. Ki run a ben, ce pïr run a ba 9. Ge gam wïj a cie, ki ya rang ki dhø Cøl. Amen. Kinni Jwøk köbbi ka yan. Ge nieng piny, ge gam wïj a. De keny-a rang ki dhøg møgø ni ngø gen a dhøg ni agwed yi ya, byër gen nu nieng piny. Ki pa ni yud a ki Jwøk ki re kob ka yan. O meni wøng ken ma bene dhøg mena muj Jwøk. A de ken yo mena nieng piny. A de yo mena lany yethi gen thyew. Mer gø dhø Cøl. Ki pa jam møgø a be ge kuj yi ya. Ka ceg ya ki nywag. Ge ca tur mal. O jam møgø a be kwøb nyinge kuj yi ya. Ni kwan ceng. Ana ye piny riaye ni kwøb dingø ki pa yo mena kwøb wi a Jwøk. Ken ke nyo nywag a wuni ki ji møgi. Ya bara dhøg me cud rigon. Mena wøng ki ka ceg ya ki nywag ki dhø Cøl. Dhø Ninglith a nganya ni ca wil. Amen. Dhø Ninglith ni ca wil. De møg ni wøng ngø ki beri yi ngan a ling di cyäng. Ken ka ko wøng ke da pwony. I cyäng gwøg akyel, cyäng gwøg adäg, ki cyäng gwøg abic. Mal gen, yï dwa bed yï dø kön pyëw, ki yï dwa dit ki dhøg mi. Ki pe køløg yï bong kön pyëw, men a köggi yï dwa dit ki dhøg mi, cyäng wø nywag, walà ngø nywag yi wøn, ge ba gam a wïji, o ge ba nieng piny, o ge ca jwan wil. De kön o yïr ki yöö me nieng piny, dwa bed dø kön pyëw møt, ki yï dwa dit ki dhøg meneni. Dhøg mene tye dwa bedo medø kì dhøggi. Kì dhøggi. Dwa bedo medø kì dhøggi. Tyel ma ngeny, ka koba yi kwo go thyew. Da ji ma kob wøn, da ma bi gol wøn, da gi pira gwo me akal. Ya ruga law. O pija be ken, ide yij, inyu ga law. Okay, ya wi tunga ya da kai rug law. Ki ba jama go ga ben, bong yo mun yi dian ki rug ki law. De ka won kal lo ga yi dian yo ceth maro nya law. Law ne tuoj. A tuoj raw. Ba gi piny ma wa dwa yode, wun a nyimia, yi ngan a ling ken. Nywag mene ni, pwony mene ni, ba ki beri, ki pa yïn thyew, o dhøg mi be per gø tek. Ni mi ka be dhø Ninglith per gø tek yi. Ni mi ka be dhø bony per gø tek yi. Dhøg ni ba dhøg jur møg ni. Di cyäng o dhuodh yan, i podh ka wac men ni. Ka ya døg a die piny Cøl. Meni ba piny Cøl. E ji piny Cøl dwa be da dhøg Cøl. Pa dhø Ninglith o kob ya kedi. Ni mi ka dhudh o keny. Dhø keny e dong keny. Ma dhø keny gø bong per gø kedi pon. U nganyu thye u ji møg a ke wøg. Au me dir ki gwed ki dhø bony. Au me rang ki dhø bony. Ka beni podh tyeng tar. Dhøg ni kedi ca gwøg e lweny. Dit mena be nganyin ca gwøg e lweny ki panen. Jam pon a kedin. Ba dhø Ninglith o kob. Ba dhø Ninglith o gwed. Wi ca døg der piny kedi. Ki gwed. Gwed. De ki løg dhøggi, o cibi mal. Dhøng a wigi ni Jwøk. Møg a kyeli, med gen, o mene tye wigi nyo kek podh meg, ru nganyi ki løg dingø. O ka nyo bende gi piny me cwöb, mi dwa kony døm wadun. O ba gi ja kyeli mena cwöb. I riak mena cwöb. I run 2013, ki pa dhyew ja menu ba ja menyen, da ba dit. Da ba kwøb, da ba kwøb ki dhø Cøl. I kanya goge abøl kany ni, ge be ki ja yab ki ji møg nyi lur kwøb. Ngeny ji mø nyi lur kwøb, ge dwa ji mø dhø bwøny. De riäg meni mø ga pädh kömi Cøl. Akyel wäd Cøl a ngäny lur kwøb ki pa tyëng døng mø yi pac. Mø ga bø thøm, anu päny kero gwed ki dhø bwøny. Lur kwøb møg ni ki dhø bwøny, lur kwøb møg ni ki dhø Ninglith. Bung gïn kony gen, kere møgani. Ge dwa ling dhøg gen. O ba gi piny me myër car, kenya cag ya ki nywag ki wun jwøk ki dhø Cøl. A beda kwøb me ngeny, ki ka pøngø nywag ki dhø Cøl. Ki pa ba dhøg ni lidh angäny. De ba cung ken jwøk en a kööb. O ba gi piny thyew ma kere jwøk. Ken yin, yi ku nywag ki dhøg meg. Kööb ki jia ki dhøg gen ceth. Men a wang ken, dhøg Ninglith. Ya gani a nywag a tyel akyel ki gen. Wø be bung mer ki ji pyewa. Ngø ya kööb ki ya nywag köthøm. A be bung mer ki pyewa. A cung en ki bøl kany ni ki ya ku nywag kedi ki dhøg Ninglith. Ki pa wïn meni keny-a yiebi, ba nying gwøg, ba kelø wod ki beri ji Cøl. Ki beri ji Cøl. O meni thyew, o dømø wa, ki pa cwag ma oryan, nyelthin mena oryan ki cwag. Ma ya dwa kwøb, kwi nying jam kwøb ki kuja ki dhø bwøny, de ya pa nyan, yo mena kwøb thyew, a ci tong yin. A kelø wuoy gøn. A kelø wuoy gøn. Ba ngø ki ya dwa ya dwøg bi nywag mena akyeli, a yiew yan pa, a kööb yan ken. Kööb ki baj mi. A kööb a baj mia. Gini kuji kwøb. Ki gini kuja kwøb. De dha mena odi a cwak ken. Pidh wø medø. Kenyi kwøb ki dhø Cøl. Ku de dhø bwøny me kööb yi. Yeah. De kööb pwøj a mø jwøk ki ba ngeny ji Cøl ji kööb dhø bwøny. O dhø bwøny tøg yöö ba yi keny. Ba dhø Cøl a nut. Keløg dhø agöj ya thyew cäng keny gwøg. Ongänyi kì ba Cøl. Wen men thing a dhø Cøl ceth. Ya köbbi dhø Cøl ken. Dhø Cøl per gø teg. Ba med pyëw, ba yum, de en thyew. Tïnga ji møg-a mal, kun gø be ge ngäny yi kömi läb, ge da jur me cwøl a Cøl. Me käl yi ji piny, mi wi tung Wurlwal, mi Cøl pa dhø. Yeah. Ayøl, Junub, wi tung Wurlwal. Wi tung nyi budi, keløg ba ge jini ying, meni ba Sudan. Cøl ca døng, ca døg wi tung Wurlwal. Wi tung Wurlwal. Yeah, aba Junub. Ya ba tung Wurlwal. Junub. Ana ki dhø, Junub ki dhø bwøny. En ba tung Wurlwal. Ka la dhø Cøl, be cwøl wa Wurlwal, wa Wurlwal. O jø ba gi piny thyew ma ba dit. Ki nying kwøb. Wädhi tung. Wädhi tung. Wi tung Wurlwal, wi tung Wud. Wi cäng møl, wi cäng bø. Ki pa ka köbbi, wi köbbi ko cøl ki nya Cøl. No be ngäny møgani cwøl angø. Mi ka be oda ngäny. Wang Wud. Lew ki cwi. Jammi ni bënn ge dwa ngäny wänyi, pï ka piny thyew nywøle. De kang-a bë wøn oke, kena keny ngø köbbi wänyi, ki pa yu ci ge ri pyëny. Kena ki pa ngø, owänyi köbbi a dïngø. Wø kang-a bë wøn oke wänyi, wi ge dögge wäd bang jwøk, onywäg, obang gøn, wa nywäg-a, ken teg per dhøg, a kwøb a dïngø kì ji wänyi. Otyel gwed møgani käl keny møg-a pa thyew yuu ke barangan ki beri. Yeah. Kì wi tung mi dhøg kì yi wänyi. Ba käjji me ngeny car. Aköbbi yi jwøk ki pa kwøb dhøg. Wëy wud ka or gen ki mal. Ji møg-a yïge or wëy wunani jwøk. Wëy wunani dwaddi kwøbbi ki jini ki dhøngani, dhøggi jini. Adier. Menani, bene ba wi tung ákyel, kì wi tung mi wør dhøg, kì rum jwøk. Ama en a muj gøn. Ka or gø wëy wun gøn. Ka or gø wëy wun gøn. Köbbi ka jini ki dhøngani. Thyew, kì wänyi thyew, jwøk aköbbi ki jur me bän. Kì yöö mi läg ka bënn en ka köbbi en jwøk ka bënn en ni mi ka köbbi ki rädh mi rit. Aköbbi ka dhøg rädh menani. Ba jwøk en a köbbi, de anan ka köbbi en, köbbi ka dhanhø menani ki dhøng-a mëggi ki dhanhø menani. Menani ba wi tung mi jwøk. Mi jwøk, ki wëy wur gøn, yi yï møg-a kedh gen, yi yï møg-a or en, ki dhanhø men-a bënn en, köbbi ka dhøg men-a mëggi dhanhø menani. Menani, ba gïï piny, men-a nywal pyëw-a kì kwøb dhøg thyew. Ya köbbi kì gïn men-a nywal pyëw-a kì tyëng-a ba tyëng töng ki tyëng-a ba tyëng wud. Ka ja nyi or gen yi jwøk. Gen nyi ceg-a nëngi jwøk ki lwäng, men-a dïdï kì dhøggi jini. Mødi, ni mi ka köbbi ya tin kì kwøbbi jal-a bï, dhøggi dïden. Lwäng mi kinni dhøggi dïden. Ba gïn-a nyi gwøg jwøk thyew kì dhanhø men-a ke be nywag wun gøn. Men-a di møg-a nudd kì wänyi mi gwøg tyëng wud, gwed 2, cyäng-a bënn wëy jwøk. Kömi, kömi tyëng wud. Tyëng wud, okwan ge be ba kïdh ki 12. Wala mi, ki 12. De kedh-a cøl ba kïdh ki 12. Kïdh ki 12. Anan, jini ba kinni ge köbbi ka dhøggi ji møg-a bëëd ge nudd kì paani ni kì cyängani, cyäng-a bënn wëy kwër. Menani thyew ányudhi kinni wëy kwër, en a muj dhøg. Dhøggi ji møg-a nudd kì paani ni, ji møg-a ka yï jini, jini thyew gø wïy en, o ge köbbi ken dhøggi jini. O keny-a bënn gen, ka köbbi gen, o en a kääl kwøbbi ngängi ji. Cyängani kinni, o ngø jangni ge ba tyëng Jalil ge bënn. O ge köbbi a di ki dhøg ki wa lïng-a di nen ge ca kwøb ge köbbi dhøggi. Menani thyew bëëde ba gïï ngäng mø jwøk. Thyew, ayøl-a wänyi men-a cwøl-a wänyi mi Edhikiel. Kì kenyani, jal, jwøk kööb ki Edhikiel, kinni yï oryäj yï ji. Pathi yï ji me dhøg gen kuj yïn. Me kööb dhøg me ba gam-a wïji, me kuj yïn. Kì kenyani, dhanhø men-a ór, kun-a ór yi köbbi, o jwøk thyew kööb ki be dhøg men-a kinni dhøg obëëde ngänyø. Dhøg ni ngänyin, ama dhøg ni ngänyin, yï oryäj yï ji ni, be kööb ki kwøbb-a. Menani kööb-a yi kwøb dhøg. Teg-a per dhøg. Teg-a per dhøg. Møgani rum-a cam gen. Kì wi tung mi yöö men-a nenni yi jwøk. Aneni gøn ci. Ama kì cyäng-a däng gøn thyew kì kwøbb-a lwäng. Ni mi ka köbbi ya yïn kinni, wu dhøg-a wac ni ca wil. Ka bënn ja cägø ki nywag ki wöni jwøk ki dhø cøl. Dhøg bënn mø ngänyi kì bøl kenyani, ge ca läny kì rumi. Menani thyew nyudh-a teg-a jwøk. O ki ji thyew møg-a ba ngäng kì ka köbbi thyew menani thyew dicäng ba cäng men-a nyudh gen kinni menani thyew ba lwäng. Men-a nyi muuj-a jwøk ni mi ka lïngwen kì wör kinni lwäng-a mi gøn, bong lwäng me kadh lwäng-a mi gøn. Teg-a mi gøn, bong teg me kadh teg-a mi gøn. Lwäng-a ni, en a yï wøn, kinni yïn yuu gwed. Yuu gwed ki dhø cøl, yuu räng ki dhø cøl, yuu kööb ki dhø cøl, yuu lïng ki dhø cøl, yuu lwø ki dhø cøl. Kipe kinni, jwøng-a muuj dhøg, cyäng-a muuj gø dhøg. Kì yij wänyi mi cäg, ji ya gër ki ød. Mø gër ød men-a gër gen. Øn bär, øn bär. Øneni, keny-a muuj dhøg cyängani, ji ni gen ókïdhø gwed o jwøk. Ni mi ka bëëd Adam nuti kïdhø gwed kipe kinni o dhøg men-a köbbe ki jwøk dïden, wala nuti kïdhø nu pwönyi jwøk kinni cag nying läyni ki ken ki gïn. Nying läy yod en kinni cag men yod en e nuddø keri gøn kinni läyni cag yani. Läyni cag yani, läyni cag yani. Winy men cag yani, jamm-a kääl bënn, anëngi jwøk mi lwäng, anëngi jwøk ki lwäng, me cagø jammani. Jwøngani en a muuj ki lwäng, men-a kedhi jini kidhi cyängani, keny-a tay, keny-a dänggen. Kì kal, kì cyängani, keny-a dänggen. Ngan dhaj ge nyal jal, men-a yod ri gen kinni, ngen ka kööb wø lïngi ya. Ge kedhi kyel. Ka kööb gen, ka cäg ge kööb ge, e kedhi mi gen, gen ókööb kì kwøbbi nu lïngi yi kwøb mø tïni. De gø ngänyi en, ka kööb ngan, kwøbbi ca lïngi ngan, ka kööb ngan, kwøbbi ca lïngi ngan. Kì kenyani, bene lwäng mi jwøk, men-a nyudh en kì cyängani kinni yïëd-a lwäng, mi kin dhanhø dïdø ki gïn-a kucin. Ore møgani thyew wë, ya nywag-a ki pa teg. Møgani, ki pa cang yïngi pödhi meg. Ka yïngi pödhi meg, men-a bëëd ken ngij røw. Ki pa ka löggi ke keny meg. Wiy lïth. Cang-a kïdhi ji bënn bang, ge bän. Yï ri ngan loj meg. Yï ca kedh ceth ki ka yï ngan loj menani be madhi. Wala löggi yïd kendø, o col meg men-a kenyani. Yï ca kedh kedh, o nya col wala o col. Yï ca kedh ceth ki ka, be kwøb kedh-a men-a ngö ød men-a pängi ji, me ngeny. Yeah. Ki pa men-a thyew ba ngij røw, ki a men-a ngäny dhøg mi, wa men a ba kïdhi thyew. Yeah, men-a keny me ngeny. A yï ka, yï gïn-a ngänyi yï. Yeah. De ka døg-a. O menani thyew en a yod wa kì mø kwøb yï thyew kipe kinni ya, yï gïn-a dwøg yïn. Møgani kì gwøg tyëng wödø. Cyäng-a bënni Pøøl, e ca kwøbbi köbbi ka tyëng Israil. E bëëde keny-a cäg gen ki kwøb, ama bëëd ji ca wøw, men-a ci gwäd, men-a cäg, men-a köbbi kwøb, keny-a dwaddi maag, dwaddi kïdhi be näg. De keny-a cäg gen, a cäg ki, a köbbi jal-a ba jal cwäg, men-a kääli, kinni yø cuggi wëg. Bi ya köbbi ji møg. A köbbi en kinni yï ngany dhøg men-a köbbi ya, yï ngany dhøg gïni, yï ngany dhøg men-a köbbi ya. Kindi dhøg ni ngany yan. Keny-a wëggi, keny-a cäg ge kwøb, a köbbi ka dhøg jini, i keny-a lïngi jini. e kööb ka dhøg gen, e ka ji ni ca pëdø ki kut. Oge ceg ling. Kenyi ni, ca nyuth thyew kinni dhøg gen, amar gen. Kinni dhanhø men. O, a ceg yï wø ki lwøbø kinni yan ya ba wua men. O thøg keløg ba keny. O yöö men a kääl amal kì kwøbbi jwøk ba yï wungø. O a ceg lwøb yï rigø kenyi ni. De ba gïn men a kääl a keny ba kinni gï yïd ki yöö ma ling gen. Ma pëgge piny ki ca ling. Ba dier. Yeah. So ya ca rum kenyi, ya rum kenyi ni. O gïn odøg yïn. Yeah. Ka pwøj ya mø jwøk, a mø kääl, ki ji wany, a yï ge köbbi yï kenyi, go tyëg mø kääl yï ki ji wany. Ni mi ka köbbi ni kinni døng bong dhøg, bong rwet ma kedhen. Yeah. Ge thödhi jwøk ki lwøng. Møgani tye gø kääl in ri, ken yï ko rum kì ma yïnge pödh mege run me ngeny. Dhøg owany, wala ma nywøli, ge nywøl kunini, ge ba köbbe dhøg, yïn kwany köbbe gen ki dhøg, yï ceg a dyëng ki pwöny gen, e gø ma døng. Pï ji ri thyew keny-a ki dhil pödhe di yïn nen. Runi be ba run ne dyëngø, o dhøg pödhni di di kì dyëngø. Men a wøng kì yï da lwøng, me pwöny nywøli, kì bøl keny-a men cang gø ma døng. Wu cuggi ceg, kì kwøb ki dhø Cøl, o bënn. Kì yethi wany, ayøl wany ceg. Keny-a pang dhøg, gwed abïkyel. Gwed abïdäg. 11. Ya, gwed møg-a keny-a mi para ko on bar men-a be ogel ji. Da jam aryø mø cuggi yod kì ri møgani. Kyel gen, ji ka løg dhøg gen pär. Gø kööb ki dhøg ákyel. Bong kì piny me dhal gen, mi gïn a kwøbbi Jwøk. Kinni ji møgani, ma dhøg gen ba ákyel, de ji møgani keny-a däng dhøg pa ge rømmi kwøbbi orøg. Gen rømmi kwøbbi dyër. De ka løg wa ji Cøl wa bënn. Dhøge omar yïe. Ka wø odït, ka wø oyïd ki ngänyi wøw. Ki jamm-a mø muthi Jwøk kì ji piny menani. O gwøg gen ba ngø. Kì bong kì piny men odhal wa. Kì pa ka be yï ngänyi dhøg, o dhøg wun ba ákyel. Bong kì piny men odhal wun. Yeah. Cang en ne teg kì yï ji møg, yï da lwøng. Kì pa ba gyëdh ma muthi Jwøk. Ken ka løg rum gen ba ákyel. Dhøg gen ba ákyel. Bong kì piny men odhal gen. Men odhal gen. Bong kì piny men odhal wa, ka be rume ba ákyel. Dhøge ba ákyel. Per tek, per dhøg menani thyew. Dwa be ba kì piny men owëggi yïn ki okøn pyëw. Ken ka løg dhøge ba ákyel. O rume ba ákyel. Bong kì piny men odhal wa. Men odhal wa, men odhal ogwøg thyew. Kì ji pödhe. Kì ji pödhe. De cang ka däng gen yi Jwøk, keny-a päng gøn dhøg. Dhanhø a wëggi gen dhøg mi gøn. De nuni thyew ba yöö, kinni dhanhø men ni yïd ki yöö mø kööb en ki Jwøk. Ki dhøg men-a ba mi gøn. Amen. E ba ke yi ngan meg. Men-a wøng kinni dhøg men-a wëggi gen yi Jwøk. Ka lwöb en ki Jwøk, ki dhøg menani. Pe dhø med gø ker gøn. De en thyew møg-a Jwøk, gø lïngi yïn, o gø nyeng piny. O møg-a pyëw yi thyew, gø löbbi yïn Jwøk, yï ba ce par kinni nyi kwøbb-a dïngø ki dhøg jur meg. Men ni wiye yïn kinni yï lwöb ki Jwøk, a møg-a pyëw yi, cang yï kuj gwed, yï kuj rang, de dhøg ngänyi yïn, yï lwöb ngänyi yïn, yï cuggi pëgg piny bøli wïyi, ka wu lwöb ki en. Amen. Ka wu lwöb ki en. Yi kwøb mø a kwøbbi nene mø gwed Ezekiel. Bene yöö men-a thyew, gwed møgani, bene gwed mø a cøg ya Jwøk ba, nyi cøg ya yethi gwed aryøw, gïti gwed adäg. Kinni ba ör yan, yi jur, me dhøg gen kuj yi, ki pa Jwøk köbbi yan, ya nen ya ke be ke me keng Jwøk men, de bong dhø ba köbbi dhø Cøl ji köbbi dhø Bwöny, e keny ni, a ji köbbi dhø Nïnglith. A ki per ngø pïdi ya ki ke yï gen, o dhø Bwöny men-a köbbi yï gen ki gwed gøn kuj yïa. O, a løg a dhø Nïnglith, ma ya kal Nïnglith, yï ceng a ngø, o ka, pïdi ya, ya ka dhø nam o mel ba kwøb ki ji. Ki dhøg men-a köbbi ya pøn, a løg ki nam a yø bëëd a pøn. De kinni ba ör yan ni ji, me dhøg mi gen kuj yï. Amen. Yör yan ni ji, me dhøg gen ngänyi yï. En thyew a wïy kinni dhø Cøl, yi gø tim yi yï gøn, o dwøg kedhi ca tim, kedhi ca tyeny, ki pa cäng mø cäng yi dø ba lïngi nywag, kinni ki dye ba wëy Jwøk gø. Ki pa da kwøb ma røm yan kinni ge kuj yïa, de ka kedhi a bøli wiye be nywag wun gøn. Dhøg ni ca cwöb. Amen. Cel a kwøb møgani ke ca cwöb. Men-a kööb en thyew kinni Jwøk, yutho dhin ki lwang. Otek per dhøg ki yuu ákyel yi, ayøl dam ji ri gen, ka kööb-a yi kwøb, ka kedh-a yethi cigg owënø. Joseph ápïdh-a rïp. Dhøg pödh gen be ngänyi yï gøn. Keny-a ábëën wang käj, ábëëd a yöö me kööb en ki nyi men. Ngø gïn nyuth ge ba nyi wøn ge. Ki lwööb me dhø cøl ge ci bëgg ba nyi wøn. Nyi wøn. Ki ba nyi men, ki pa kere be ba wøn kyel ki bøl keny ki mey gøn. De a lwööb ki gen, ki dhøg mi gen. Yeah. Wø døg yi tyëng rïp, ki pa yak ni dhøg rïp be kuj yi gen. O keny-a ábëën a yi Musa. A cøl ogwen ki dhø cøl. Ogwen ki dhø cøl. Keny-a ma nying a ci cegi, nying ni ge cegi, nyi rødh rïp. Nyi rødh rïp, yeah. De ci ka ki pa ka gwen gø nam. Gwen gø, yeah. A cøl i bø gwen. Gwen. De Musa, dhøg men a ci edit. A gwed en, a rang en, ba dhøg rïp. Aya. Cigg mø pon ni bënn, gï ngänyi en, jammì bënn gï bënn ngänyi en, ka dhøg rïp ki pa. Ka dhøg rïp, yeah. E kere bënn ngänyi gwed yeth cigg ni ki bøl keny ni. Dït ka ja kedhen, e pala di en, o keny-a ábëën jwøk yï gøn, ábï ka dhøg Ibru. Yeah. Jwøk ábï yï gøn ka dhøg tyëng Ibru, ni obëën ka dhøg tyëng rïp. Yeah. O keny-a áköbbi jwøk ni odøg. A døge ka be kwøb ki ji møgani, ka dhøg en, cang ka penji Musa, ken, yöö köbbe ken men a wøri yan. Yeah. A köbbe ken, ya ba yan. Ya ba yan, yeah. Ya ba yan. Amen. A ka yï ji møgen, o kööb ki dhøg, men a ba dhøg gen. O ji kööb en ki dhøg gen. Ezekiel tø na men a meni, keny-a áwøri yï ji møgøn. Ba dhøg mi gen. Daniel ngøy ngøy lam path. Keny-a kedhe bøl jwøk. Nyi kööb ka dhøg Ibru. Yeah, amen. Ni okwøb ka dhøg tyëng Babilonia. Yeah. O keny-a kedhe yedhe cigg ákyel o mi ye nywag, e ji run men a pödh, a yøl gwed møg Nehemiah. Nehemiah ba ji møg a køl yïn, ni mi ka wa tyëng yïn enen, mi ra kyeli. Ni ka tay wa. Ka tay wa. De ke pödh ni, yï obed a ywøg yi thyew. Ki pa dhøg a köbbe yedhe cam. Ba dhøg tyëng Persia. Yeah. Dhøg tyëng Persia be, yeah, gïn ngänyi yï gøn. Yeah. Ki pa yeth mø a køl tyëng Israel wøg, bøl keny ni, da tyëng Assyria, da tyëng Babilonia, da tyëng Persia, da tyëng Roma, bøl keny-a bënn wë. Ba dhøg men a dïd yøn tyëng dhøg Persia, a be gïn ngänyi, a köbbe ni yedhe cäng ki kunani, ki pa en thyew be gøg a gøl røth. Yeah, de cäng a bënn, oköbbe dhøg ni yedhe cäng. De cäng a bënn owän walà omen. Ki ji møg-a bï ge kal yi Jerusalem. Yeah. A köbbi ka dhøg gen, o yöö men a lwööb gen, en a bëëd a ywøg yi thyew ki yï gøn. De keny-a døøg en, be kwøb gyër. En thyew be ngi ji ngäng, ki pa ji møg-a yudi yi pödh. Yeah. Ki kuj dhøg. Ki kuj dhøg a be ba ngäng. Dhøg ba be ba cwøng, o be ngi pï men a yudi ken Nehemiah pï gø reny. Ki keny ni, ki pa ji møg-a yudi yi pödh. Dhøg kuj gen. Nywøl ge ba kööb ki dhøg. Nywøl ge ba, yeah. Nywøl ge ba kööb ki dhøg. Men thyew yï ngan obï ba kwäy yi dhug meg. Ba gïn ber gø teg. Ken ji mø kwäy yïn thyew, yï lwööb a dïngø ki gen. Yï kööb a dïngø ki gen. O Ezra, ba dha men a kyeli, a yøl kwäy. O rang-a yï gø thyew ba pa kwøb nywag ki pa kwøb dhøg. Bene be ken, läg Yëso, a yøl, yi win men a köbbe yï win. Ki pa kwøb pwöny. Ba teg per møgani thyew, kinni dhøg per ngänyi yï. O møg nyi par yie cang keny-a kedh wøg käg döng. E kwøb teg per dhøg. Ki pa ngeny ji mø ke wøg ki ba jäng, ngeny ki ba jäng bor. Ki jäng Bargazal. Yeah, yeah. De kyel a be ba Cøl. De keløg ja köbbi dhø jäng. O møg a wädhi cung. Ka dhøg ni rup. Dhøg a be bong a thyew. En a kal, o rang-a be nu thyew. Yi kwïj ji mø en wøg. Ki pa kwøb dhøg. A yï ca dï dhø jäng. A yï ca dï dhø nwa. De keløg yï kööb, o jang yï kööb dhøg meg, a bëëd thyew bø orang. Men a kal, wa, ki bøl keny-a köbbi Jwøk ki wa ken tim arye, anen wäd bang Jwøk a cwøl yi gøn, wa köbbi yï ken ceg nywag ki pwöny ki dhø Cøl. Yï ngan yï dø køn a pyëw, ki men bøl keny-a dïdi ki dhø Cøl en. Men thyew ba keny-a kyëën yïdhi, o yï lïng, o yï dït. Keløg a nenni teg, Jwøk yï gø da lwäng. Keløg a nenni teg, Jwøk yï gø da lwäng ki pa teng a göög, ki lwäng kääl a yï gøn. Yï gøn. En o døm yïn, en o køny yïn, keløg yan, ya pïdh a wøg. Run a tum 41 en. Men a wøng ken run 38. Yan kal jur mapath. Yan obed kal Cøl. Ba, ya gan men a bed kal Cøl en. Ala path ma ya. Yeah, yeah, yeah. Bene yan en, ken yan ka kyel ki dhanhø mø kööb ki dhø Cøl ki yan. De keløg Jwøk ya thod ki lwäng. Men a kööb ya ki dhø Cøl. Ya thod ki lwäng. Men-a yie be wänyi, yan ópänyi kar gwed dhø Cøl. Ba Jwøk a cï ya ki pwöny, ki rang ki dhø Cøl. Yo rang di ya ba gwed ki dhø Cøl. De ki løg Jwøk, ogöög. Ka ya pwöny en, ya ngan-a wøg kal tyëng tar, a yij kal tyëng tar, gidh cyäng. Ba dhø nïng leth ka ru wøw ka bur cyäng. Dhø nïng leth, a cï gwø ba nyur. A cï gwø ba nyur, ki ba en a kööb gidh cyäng. De ki løg Jwøk ogöög gi nga, ki pe nying cut mø gøn, ki pe nying ya dwa kwøb ki ji, ya dwa kwøb ki nywøl, ya dwa dwøg en piny mi gen. Ka yo pwönyi ji gøn, ki dhøg. Men-a wäng thyew kinni yïn nyi kiri, yi keny de yïn, yu pwönyi Jwøk. O nywøl mø neni ge ba kööb ki dhøg anen. Gø dit ki dhøg, o gø døg ba kwøb ki dhøg thyew. Kwøb, lwöb, lïng, ki rang, ki gwed. Ki gwed, yeah. Ki løg-a pyëwí obëëd ø køn ki dwa dit ki gøn. Ku cïbin, kinni en eng cän, dhø nïng lith, en eng cän, dhø bwöny. Ki pa ej pödh Cøl, ba pödh Cøl, pa dhø pödh bwöny, pa dhø pödh nïng lith, ba pödh Cøl. O løg-a pödh Cøl a dwa gër, o løg-a pödh Cøl a dwa tïng mal. Ji Cøl thyew ge dwa ngäny. Gwed dhøg gen, kømmi dhøg gen, lïng dhøg gen. Ni mi ka kedha Israel, ba dhøg a deg a gøg Israel. Da dhø bwöny, dhøg Hebrew, en eng mal. Bang gø da dhø bwöny, bang gø da dhø nïng lith. O keny ni kedhi kedhin, ge ba gwed nø ge bënn, yï ngan-a ngäny rang. O ngan-a kuj rang, dwa dit ki lwög ki gø lwöb a dïngø, o pëj a dïngø, ka løg jamni ki ba rang a yï gøn. Men ceg ge piny ber gø teg, kinni løg gi dwa, lwöb ri, gi dwa pëj, cang gi ba rang. Da dha men olöb yïn, o møgni thyew gø gøm e guji, o yumi dhø ki yöö kinni a kun ngø a keth. Yeah. A kun ngø a keth. Bene møg-a nuti ji wø anen, ken ceg pwöny, kang-a be wøn-a wäthi gwed, yi rang, da bëëd ø køn pyëw mød, ki pa møgni yïd ki yöö, men nyeng-a piny, kì ji pyëwí. Amen. Kì ji pyëwí, o bang gøn, yutho dhø Jwøk ki lwäng, mi dit møgni. Yeah. Yeah. Wø cung kenyi ni, wø døøg ri gen, wø døøg cag, wø cag yi cäng gwø kyel. De ba yï døøg be rum kì ri gen døøg kì døøj, yï døøg be käl kömi møgani kì døøj. De døøj, kinni o yï yie. Kinni gïni ni ocuggi gøggi ni Jwøk. Amen. O yï yie, kinni gïni ni ocuggi ki lwängø kì yï. Amen. O yï yie, kinni ji møg-a kyel thyew, gø cuggi ki dïdø kì ri. Yan mene ni, la mene bere kuja ki, yan ya wø töjø. De cyäng-a wänhe bud, bol tøng-a kenyi ni. Keny-a lin gø law, a köö ken law, da, biny twöj a nø. Yangø, o ngø ya ca twöj ki wun a däg. Ya dïdï yï gøn, kinni nyi twöj a dïngø. Mene ni, keløg gïn-a ngänyi yïn, yï da pyëw kipe kinni omuuj yïn. Ji møg-a dwadd, kinni gïni ni, mëggen, ji ni ki ceg a käl jwøk. Yï yod a yïe thyew kinni. Dhanhø men dwadd a jwøk, kinni gø pwönyi en ki dhøg. Pëj mene ni, ko kööb kinni rasidh bøgø yï gøn, ko kööb kinni bong wïj gø dhing. De obëëd yie døøg køn pyëw kipe jwøk en a käli. O pwøj a mø jwøk thyew kipe pwøj ni wëggi ngan-a, de jwøk kööni ki ji gwäj mi gøn kinni döggi pwøj. Tyëng-a cuggi döggi pwøj. Yeah. Wäd bang jwøk ngi-a döggi pwøj, kipe kwøb twöj law, kipe kidye, a nyidh a ki law nyi twöj a dïngø. De yan thyew, ya dïdø yï dhanhø ma nywäg kì yij wïn mi Facebook. Ayøl dhanhø dwøng, nya bang jwøk ji bënn, yi nga Canada, da cäng ma nywäg en, kì law Cøl, nyi twöj a dïngø, o nyi cwøl angø, nying gø nu töng yï gøn, o ge ko töng yï a thyew, kipe møgni nyi nënni gen a yïäd ki yöö, ayøl bøl law, bøl law nënni a dïngø, a pwøj gø thyew döggi en, kipe en a pëggi piny, a nywäggi bøl keny ni ba, keny-a rumøn, e ca nywäg, o jwøk thyew ya nyidh en, o ya pwönyi kì ri møgani. Yeah. Keny-a rum o ya pwöny, ya lunyi ka thyew, wäd bang jwøk lunyi a nyidh keny-a cäng o be ya tøg, o law gøn, o twöj en ni mi law Cøl. Kò bëëd na bër, kò bëëd nyidh gøn töng käj møg, ba gï be gø teg thyew kinni o, cang-a twöj law, bëëd ngäny keløg yi Cøl yïn o Cøl nya Cøl. Kì law nyi twöj a dïngø, o law da bøl gøn, o bøl gøn dwa nen, ngø ba cäng ba dini keni dwa nen, a twöj law, o law ngan dhaj nyi twöj a løngø. Law ngan dhaj nyi twöjø wïcing kyëc. Law ngan jal nyi twöjø wïcing cam. Kipa ngan dhaj ba wïcing cam ngan jal. O ngan jal ba wïcing cam ngan dhaj. De keløg yï ba cam, keløg yï ba cam, yïn a ngan jal. Keløg yï ba cam, cing yï ba cing cam, a nyi göögi yï, a yø cing yï mal. Law e twöj yïn wïcing kyëc. Keløg yï ba ngan dhaj, o yï ba cam, law e twöj yïn wïcing cam. Kipa ba wïcing a teg yï, yïn a ngan dhaj. O ngan jal thyew na meni meni. Dwaddi ngany, kipa yï kurum cang me ka nyi bëën ngan jal law gøn twöj en wïcing cam. No, wïcing kyëc. Wïcing kyëc. Keløg law ngan jal twöj wïcing, wøng kinni ba cam. Wøng kinni ba cam. Ngan jal meni ba cam. O law ngan dhaj o bï, e law gøn twöj en wïcing cam, wøng kinni ngan dhaj meni ba cam. Ba cam. De ngenye ngan dhaj law gøn nyi twöj en wïcing kyëc, o bøl gøn, bøl law dwa nen. O ngan jal law gøn nyi twöj en wïcing cam. O bøl gøn thyew, nu dwa nen. O law ngan jal, bi nyi wiy, bi nyi derø mal. Ni men møg-a nyi derø mal. Ni tyëng man. Kipa ngan dhaj, mi gøn nyi derø mal, kipa kumø kögøn. De ngan jal kögø ba dwaddi kinni da köw mø kumø ji gøn. Meni thyew be ba wiy be ba gi piny me nyan, a løg nu, a løg be kuji yï. De anan, møg ni dïdï yï. Ni mi ka pöj yïn, yan thyew yø pöj a dhandwøng jeben, kipa yø men-a cäng-a kwany-a thyew. A nywäg ka law nyi twöj di, kipa møg gøn o odøg ka en kipa ya dïdï ji gøn. Kì law nyi twöj di ngø. Jøg gøn jøg ma døj, ri o madh yun, odøg yø. De wø yït kedi, wiy ta wiye, kì cäng jwøk. E kwan cäng 10 kì mwøl, kì pödh nïng lith. Kì pande wøn en, o yudi kì meni ba kwan cäng di o pande yïn. Wiy ta wiye meni ni, nywäg nyi nywäg wøn, kì yij wun yïëy, kipa läg Yëso. O kedi wø døg yï cäng gwøg ákyel, kì bëëd pwöny kì dhø Cøl. O møg-a yudin kì cäng møg-a ni cäng gwøg ákyel, cäng gwøg ádäg, kì cäng gwøg ángwen, kì cäng gwøg ábïj. Di cyäng, wiy møg ni thyew yï cam yi gøn, kipa kwø dhøg Cøl. Dhøg Cøl ba dhøg ma pär gø teg, ba dhøg ma med. Da ngij me nyi thyër wøn, møg-a ba mø pwöny kì yethi cäng gwøg ábïj, yethi cäng gwøg ábïj. Men-a nyi nyudhi wun kipe kwøbbi kinni cäng jwøk be da nywäg meneni. Kì ngij møg-a ni wïn men-a göög wøn. Nudøg kenyi ni, keløg yï dwa gøny yï wøn ki wïn, wun kenyi ni di wun, ba wïn mi pande wøn. Yï cu gwëj ki gøn. Keløg da email thyew, mø gwede kenyi ni, keløg yï dwade gwen, yï dwade wøn ki gi piny. Ba page, ba yï dwade nywäg. Da rum ma bï mal o yï. Gïn-a bï mal kì yï pyëwí. Email meneni, wu ca kwäj jwøk ki bër kipe møgani. Keløg cïj me yï dwade cïj, yï dwade cïj ánëngø ki cyäng áyøw, ayøl cyäng gwøg áryew, ki cyäng gwøg ángwen. Cyäng møgani gen-a yï wøn, kinni yï gøny kì yij gøn. Keløg yï dwa gøny ki men-a ba wïn, keløg wïn men-a göj yïn kì yij Messenger, walà göj yïn kì yij WhatsApp. Cyäng ni ga yøw gen-a ba cyäng møg-a cïj, møg-a nywäg. De keløg álidhø yïn kinni møg-a ying pyëwí anan ge ba lwäng yïn ki mïdh gïti cyäng ni keny-a óbëën en, yï ca ön ki cwag kì yij men-a ba wïn, yï ca cuggi ön ki cwag kì yij men-a ba email. Yï ca cuggi gwøg ki gwed thyew. O keløg wïn yïnge pödh meg, wu cuggi gwøg ki WhatsApp, a ki Messenger, keløg yïnge pödh meg, kipa wïn thyew ki gøj gøn. Keløg yïnge pödh nïng lith ayøl America. Yï cu gøj ki wïn yøw. De keløg yïnge pödh meg, yï gøj ki WhatsApp, ki Messenger, kipa o wøn, o ki de gi piny thyew mø kelën kì yï kì bøl kenyni. O ni mi ngij mø yø thyer yï wøn, wø cäg ka dhø nïng lith, ka dhø Cøl, dhø nïng lith, ka dhø Cøl. Gïr ka pïdh en, a wudh en ri dhø Cøl. De ne gïr nyi ngø cwøl-a email, en a nu nyi ngø kuj yï wøn ki dhø Cøl, de keløg ngänyin. Wu cuggi, wu cuggi wa ka wur yï wøn. Wu nyudh wa, wë, kipa wïn, en a ba phone. Wïn en a ba phone. En a ba phone, de anan, nying jammì ben gø løg yie ki dhø Cøl. De møg-a nud, o gø nyudh wa men. Cwøl-a law i thyo. Men law, law yäy. Law, law yäy. Law, men en gïr nyi gïr yäy. Gïn nyi gïr yäy. Pwøj-a mø Jwøk odhwang ba mi gøn, riw mer. Kang-a bene kany-a wan mat, gïn men nyudh wa gïn thyo, kany-a de wa en. Meneni, bene pwönheni. Kany-a nyi ywöm jiri gen. Kany-a nyi ywöm jiri gen, ka kew ji ki yöö. Ipe ba gï piny thyo ki pe ceng megø. Meneni bene gïn-a cwøl-a pï. Piny pang yï gø, neni bø bø wanan. Bene pï meneni, ji bal piny ca libi døøj. Piny ca libi døøj. De limi ni thyew da døj køn kì yï gen. Yï gen tim gen pe kwøbb-a. Bøl kej käg, kej obene. Bøl kej käg, kej obene. O, yø dwøgi, bini ciek wa. Døj. De ociek wa kì wor, Jwøk-a ba Jwøk ma døj. Ba mere pyem ma dwøng kì wun nyi nyø kì wun. Wu ba pwøj kì wu ji møg-a ceg ki ling, kì ri ceg pwöny. Gïr-a ka bena i cøg en. Wu ba pwøj, ge Jwøk obed ki wun, wu med yi gøn, o gïn-a dwaddi, kinni odïdï yï da lwäng, kipe Jwøk yï ko da lwäng. Mø køny kì yïn, mø døm kì yïn, kì bera møgani. De we ciek wa ki wor, a løg-a da gimøg. Bøg-a mø da da ko. Okay, døj. Ociek ki wor, Jwøk obed ki wun, me rømmi gøn okwöm thyo kì ri wun, wø yït kedi, kì wïj ta wiye, kì ceng Jwøk. Koløg rume ki pedhe. Koløg rume ki pedhe. Odwøg wa kun di wiye. Kun gïn men odhal wa. Angø cugu dhal wa. Wen kire en a cwäj mar ki piny ki jama en a ri cwäj. De dwøg wa pedhe. Ki rume yi wake. Koløg rume ki pedhe ben, odøg kun di wiye. Onge nu balle wa yø ma jambe ne kal ri wiye ben. Koløg rume ki pedhe ben, odøg kun di wiye. Onge nu balle wa yø ma jambe ne kal ri wiye ben. Tege me, bong tege me, kali kome lab. Lwang me, bong lwang me, kali kome lab. Bong kere møgani. Yï da jwøk me yï de lwang. Me bong lwang me kadhi yï da teg. Me bong teg me kadhi. Rume ki pedhe ben, odøg kun di wiye. Bong gïn nu balle wa yø ma jambe ne kal ri wiye ben. Bong gïn nu balle wa yø ma jambe ne kal ri wiye ben. Tege me, bong tege me, kali kome lab. Lwang me, bong lwang me, kali kome lab. Døj, ja, obed ki mer. Obed ki mer, wø yït kedi.